का मांगू की बाई जी, ओ सा पी रहा कई? मांगू की बाई, ए गोरिया खाऊंगा जी, पुआ, अबार नी पू। अरे काकसा, तबीयत किदू कई अबे? अबे तो रोटो रोटा भई रहा है के? अरे उतर उतर, मु तो मलवा आयो, मु थाए हांडे लेवा थोड़ी आयो कई। कई काकसा थी बेटा भई, आराम करो आराम। ए पीरिया, आको दन आराम इस करिया रे। मु कोई क्या कई, कूड़ो खोदा थोड़ी सई रियो कई। ए अबे तबीयत ठीक है, रोटो भई रो है दो ही टेम, गोरिया दवाया ने काम कीदो। ती सोरा टेम पे मो लई जाता कोनी। ओ नाना, आज तो मारो तीसरो वी जातो। अरे काकसा, इतरो कई खो खाओ, हैं? मैं पानी देखावा रो आदमी कम हुई जा गाम थी ने। थाओ कई तीसरो वे। अरे गाम में जतरा भी थाके हरिका सबका मोसर खाई ने जाओगा थी। वणती पेला जावा ने ना थाए। का पीरू, चा वणावा थारे? अरे मांगू की बाई, अणे के पूछे वणा के। लई सोरो आदी में काम आयो आपणे ने। सा ती पड़ी हो गई। जा, आको गिलास भर लाण के। अरे काकसा, मु को पामणो है कई। अरे मारे रोटियां खाणी। रोटियां पेला खाणी, मु मरी जा मारे। वो तो मु ये आयो, मारे काकसा मलवा। का रे, मारे काकड़िया डोचरा ने तरबूज पायो के नी पायो? अरे कई तरबूज ने काकड़िया पाऊं काकसा मु? दो दन ती तो केरी वेसा में लागी रियो तो मु। का रे पीरिया, थार तो आंबो ही कोन ने, कशी केरिया वेसे का रे तू? क्यां ती लायो तो का रे केरिया वेसा बले? अरे काकसा, थाके आंबा की केरिया दियो। अरे पीरिया, कई? अरे बासा बीमार है, आंबा पे केरिया घणी लागी री है, उड़ा उड़ा कोई नी पड़ रिया है, रखवारो बैठ रहे क्यों वहाँ? खूब केरिया लागी री। ए पीरिया, कई अणा ये बाय आंबा की बात याद दिवाई रियो? डॉक्टर ने अणाए घर रेवाई क्यो। आंबा की बात मत करिया। का रे पीरिया, कई तारी काकी कान में कसर पसर कर रियो है। का रे, कशी केरिया की बात कर रियो, मो खे बके। अरे काकसा, अरे आपणे लिपण है नी, लिपण के मामा जी के वां ती केरिया आई थी, वेसावा बले, तो सबे दीरो तो वो तो मल नी थी, वन ती 2 कुंटल केरिया, ने वेसी रो तो मु। अरे या खेणी, थाके आंबा की केरिया री, केरिया थी उनकी या बात हुई री। अरे कूड़े मारे आंबा की केरिया घणी आई रे पीरिया। ए, अदने तोड़ ले तू। तोड़ी ने हाट में वेसी दे, आधा आधा पया दो ले ला, जा। ओ काकी, कई खूब आए केरिया की। का रे सोरा, कई कसर पसर कर रियो का रे? जो बात करनी वे हामी ठीकी, मारे हामे कर कोनी। अरे कई कोनी काकसा, कई ऐसी विशेष बात कोनी। पीरिया, अरे थारे बासा हऊ वेवा के बले मने कथा बोली थी। हऊ वैया है तो एल के मंगलवारे कथा कर ला, अभी मंदिर है आपणे यहाँ नी। तो कथा की सब व्यवस्था तो देखणी नाना। सोरा पीरिया, ए कुड़े लाइट आवा री। अरे कई वहाँ काकी के वहाँ सिपकिन बाइयो। हो। जा रे पीरिया, था भाई जी वहाँ को आइयो है। थो बेवा नी देगा, उजा पाणत कर दे जा। हाँ भाई जी, आई रो। अरे आ मत नहीं तो कुड़े जा। रोटा खावा की टेम पे तो बाता करियो ने, पाणता की टेम पे की रो के मो आई रो। जा रे आ जा, कोई रोटा हंडे वां। क्यारा पलटा तो पेला जिम लीजे कुड़े। अरे आई रो आई, थोड़ी देर बेवा भी नी दो। काय मांगू की बाई, मु एखादो सक्कर कुड़ाड़ी काट याऊं। बेटा रो सुपसाप। हऊ वेता तो टेम ही नी वी ने बाटे देवा लागे। डॉक्टर ने घर रेवाई कियो, रई जावे कोनी? ताए पगा में बोमरी है कई।